Ni tanu lika kuphe akemu qo ghenguno asüno video lakhi shitsüni ye, ike Mighimi eno Litsapa ipikeu folktale ke, ike hipau akiphika kulo ghi acheni. Ike ishi atsa no pisive tsau no nongu akivishi ithipüzü yeluve nani ke ghenguno ino hipau pitsüni. Khaghi aghuloki lakhi lo Mighimi apachepu küthü, apaza küha vepüzü chimi ache. Tipaqhuloki lo akicheu ye akipiteu ke, ikepa ye anipulu kepu do to vepüzü anipulu ve. Anipulu ve kelo anipulu saghi ke thiu ye panü küthü apachepu ighono inahu kimeikile cheke toi kimeikile mlave. Kushi ye ani sailo ghi keu huno achepu akicheu ju ighono palo move püzü pa kimi vilo ishi peni. Nono ochepu akicheu hipau hekhive maye ikujo kughunamoe. Ipiu vepüzü ighono akibu lo asholoku sauve. Tighenguno ti akimi huno amuno ghulo lakhi lo ye pachepu aitiu ngo panipu küma ashou ipeve kelo no pachepu sasü alhe kutopu sü alashe shulo ghasü ghavelo saupüzü aqo chono tilehi pachepu akicheu hu ikhisüve eno ighive. Tipaqhuloki lo achepu aitiu no amu ighi kelo imo ifo khilauva kea ipi enjoy ikemu amuno kumu khoshilemu. Tishi auve kelo no aitiu no ishi kümsüve e ifo ye, khilehe lo tughala lo khiveghi nani ke ipi kümsü. Eno ti pamu nipu huno aitiu ye ighono kimiye tighenguno aitiu no pani vilo ishi peni. Ineo kushi kelo timiye aphinhemgha atuna thokha kümtsü kupu kipe jeli asapu aküsa ajeli thokha kümtsü atuna atuna nipu nie kushi ye lakhi khilhikea ipi ani vilo pike. Ani no ishi peni timi kütanomu ni kütanomu nono pulaghi keu akuchopu shitsüni thono ishi vepüzü ani tipau no amu nipu no aphinhemgha jeli kümtsü atuna atuna shitsü, aküsa asapu jeli kümtsü atuna atuna shitsü. Tishi veke thiu ghulo lakhi ye pamu ngo pani küma no kapeu veke dolo no ti aitiu huno au hekhipüzü asüpu hulo akhulo shisü, eno anabepüzü ghopu ishivepüzü vejoi pamu ngo pafo küma no khiküdau uve kelo, püzüu khiküdau keno tiküdau vejoi huche kelo alalo no tungtugha sasü kusholoe. Tighenguno pano tungtugha vilo ishi pi. Khilehe no ye ifo akeu aithe ani kemu kea, tsala nono ifo akeu aithe ghi isasü utsüni ma ipi enjoy. Tilehi tungtugha no pa sasü vejoi, khipa alo aqo lo pafo vesü vekeno tipa alo sasü oi. Eno tilehi no afo vesü pepa akeu piyetsü. Tighenguno aitiu no mtazü pano püsü ighi keu hu akhulo züle phepüzü, afo süne phepüzü akhulo züle pheno agholau no ashe shino afo tuchomüzü süwo afo ye athopu tholuve. Athopu tholuve ke thiu ye küma ye itsü itsü ghi aghasü lo itsücheuve. Eno itsüche kelo ghulo lakhi ye ghumsü agha lo kümza pithile khaghi keu ithuloi. Eno tiye aghau qo no migheghi keu ithuloi. Tighenguno afo no ishi peni. Ino akicheu keke, ino hipau chujuni, ipu ino chupu thive peno hiye pukeve. Ikemu tsala nomu ino thima ikujo hiye apiti shini kene ivepüzü afo no ghumsü chujoi. Ghumsü chukelo alilele eghono shukuthu ipüzü, amulo mhapüzü, amtsazü ijoi sü tishi vekemu tipa thiu ye eghono pakuto shino alo ighive kelo no, Hiye pekepu nhemgha shi ani keno ivepu küma ye ghumsü tipau ghopusü sü che. Eno küma dokusho aghasü lo akha kümtsü itsü itsüche püzü ghulo lakhi lo ye aphu lakhi lo ipeghi loi. Aphu lakhi lo ipeghi lupüzü küma ghi aphu tipau lo acheku lakhi lo aki aghulo shipüzü ngo achoi. Tipaghuloki lo küma ye alu, timi phelo alu kitila che ai. Tishi akeghuloki lono Litsapa ipikeu asü kitimi lakhi ighono juksa. Aphikümtsü apipu ishipüzü, izüsü ighipüzü kinimi ghenimi kükami kilo, itiji ghenguno noye isasünma ipi inzü kemu khuno nomu asü Litsapa tipau sasümoe. Pano ati kutomo lo inzüsü ighipüzü ashe khalo küma atsüni punungu akeu kilo ighipu inzü. Okujo itiji ipalano hile ngolu penima ipike. Afono ighilo, nigholo ngolo ipi asü Litsapa kusülve. Tishana pano küthü ngo akelo asü Litsapa no ishipi. Niküthü ilhuni ke alikhuli shilo ipe. Tilehi afo ye tsümu shimo ikemu aitiuno. Ifo ikujo ye athikaha ke ike ikujo ye alikhuli shikepu kaha ke ishitipe. Tighenguno asü Litsapa no ishi kümavile pe. Aki tishimo ino püzeni, aye kulomo ino püzeni, thokha kümtsü ani ke ghuno niküthü alikhuli shini ke alipukulo ipüzü ana alipuku kelo. Kuchono pa ulipha lono aki tishi kunujo khipüzü. Pano a ulipha kukhu kelo a ulipha lono aki tishi ipeghipüzü. Pano küthü ana beve. Itaghi aye kulo ipukulo ipike aye kulo ipuku. Tilehi pano pa unhelono, pa khunhelono, ashi ipeghipüzü pano küthü lhochüve. Kijiliu tishivepüzü thano ghi tipau tholono pano küthü libe kinshi chüve ke thiu. Asü Litsapa no küma atsüni puvilo khala ipeghilo ipüzü khala ipeghipe. Khala ipeghipüzü aluto kiche. Huno khunolu, huno khunolu ke api kiche okelo. Küma atsüni puno ishipani, huno apu tipau nolu, huno amu tipau nolu ipi pi atolo alu kicheve. Kiche kelo asü Litsapa no, hu pau ghi aji shomi kümzü toi shipeni, hu ghi agili shomi kümzü toi shipeni ipi ghushove. Tishivepüzü iqe ashe khalo küma khali. Ache kulo kiti la akeu eno huno khunolu ke ipikelo aitiuno huno ifo iko khali ke ipe. Tilehi asü Litsapa no pikeuno huye ghono alova. Ike okujo ye, kapeu kekucho pu asüpe ighipüzü alekulo ghi shipekhilo. Hi niye itehi ghuxughulo kino ighenike, itehi ino ghileghulo kilo igheno xüju ighenike. Iketo aghuno okujo ye kapeu kekucho pu asüpe ighipu alekulo ghi shipekhilo. Ipi küma atsüni puvilo pivepüzü Litsapa ye uve. Tipathiu küma ye kuchono kapeu kekucho pu asüsü ghipüzü aleki jesha. Angamu kono küma zümu okujo lukiti lahu ahengu lisha akeno kushine to kono aleshani kea ipi akemu küma atsüni puye ale ghono akulo shipe sükhüve. Tipathiu kucho uno ghileghulo kilo asü Litsapa ideghe. Ideghipüzü alekümtsü xüjuwe. Alekümtsü xüjupüzü kinimi kijemi shi akemi, ghenimi shi akemi qo le xüjupüzü ishipüve. Hilehi akho lakhi shophelu aye kini püha vepeni. Atsüto tilakhi ashoghi lakhi shophelu kelo kini kaha vepeni ipi ghushove tsai. Eno küma atsüni pulau ighipu okujo ino piketoi tiye tüzü jeli, momu tüxatini jeli, kümtsü paha mono suwa alelo hekütsü pani ma ipi küma enjoy. Iketilehi afu ye, ikujo ye thokha kümtsü kisha kulu shi hekütsü pesü alelo qhipanike ishi tipi Litsapa khoshile. Ike tipaqo lo kilo asüli tsapa no moe, okujo ye kuwa lave küzü kugho aghini cheni, tighenguno. Okujo tsaqoi kümsüri lo kuwa lave züpa amoke moke, ipi kelo aitiuno nui pe ghipüzü, ino ifo msake ghenguno pimo nani ke thono, akhopu mlave pu ino ahengu mshu lakhi ye, ikhi pesü alaphela khipe panike ishi tipi. Tighenguno asüli tsapa no ishi pi, tipau süghi pu mta alelo süvelo ipi. Tighenguno aitiuno posüpüzü ahengu mshu tipau peu alelo sü kemtsa, ahengu tipau no poimba ipeghi pu nyatükü ipi paje pe. Tipathiu ye aheu jeli, tüxatüxa jeli, kümtsü pututa je pi ithulu. Ni khuloi ghi, ni khati ghi, ni lolimu, ni ghihuli, ipi kümtsü aghi jeli kije keno kümtsü pututa je pi, agha jeli kije keno kümtsü pututa je pu ale chhitoive. Eno kümatsü ni pu ye, ngono ghenimishi, aphu tipau lo ghono ghenimishi huve, ipi kugha cheni. Tighenguno, Litsapa vilo ye alhou, akini lhou, ipi ampelo ghuthu kini pa gihucheu shi pini cheni. Hi ghuxughulo kino ghutulakhi pini cheni, khomo shimo, tsamo shimo, ashomu pe mono Litsapa ikhilu cheni. Ghile ghulo kilo ghutulakhi Litsapa pini cheni. Litsapa vilo ye akini lhou ipighi kucheni. Amighiu hi kümano ghumsü ithuloi, eno ghumsü kümavecheo no pighi pheloi ipi cheni. Ipuno isünono eno ipuzano kono ni vilo pighi keu ye, khilemu timi kotha letha kevilo, eghono kite küsü lhoküsa kugha toi ighi keu mili kevilo, alhou mili luvena sake, ti alhou shiaghi mtha ke. Tighenguno shoinami, momu iti tungu, momu khuno kelo mtha kemi, khilemu mili kevilo tsüjeno pulo ti alhou sasü lo aghi nani ke, ipi ni vilo pisü ighi. Tighenguno, tikheli mqo pelono, hi khuno kelo asü apuza momu, shoinami, khuno lachighi kelo, ipo, izau, iso, ipuza igheno azüli kemu yeno ulo ipi alo kivishi timi sasü keu shimaye sake, ipi ino ninga nipu itili mqo vilo atsa hipau, hiye folktale, hiye kugha kichetsü, eno hiye Sümngo ashaye kütami kümtsü ate ghulo kilo ukhisa shiani. Kughengu Litsapa ipi akeu ye tukutsau no kuphelue pani. Tiye Burma yeghi dolo ate ghulo kilo no shiaghi kepu toi phuloi. Hiye Sümngo khisa lithi kumo püzü ni küsami tuku mqo ghi hipau pe acheni, eno Litsapa ipi akeu ye Sümngo je kumo ke. Tighenguno nipu ninga noqo pelono shipeni shi akeu ye, khilemu timi mili kevilo, khilemu timi adilo jupukupu timi ikhilu kevilo, ikemu shoinami shiaghi na, asü apuza shiaghi na, iti tungu shiaghi na mo kümtsü lo akivi mlama sake ipi hipau pesü ni tili mqo vilo pani, nongu shikimthi.